Radio San Gabriel Digital. Llaqtañaniwa, kurniwipa lampi, aymar markasa layku, arnaqasiñaniwa. Llaqtañaniwa, kurniwipa lampi, aymar markasa layku, arnaqasiñaniwa. Achak chilasa, sumaq ch'amchuristani, kuntur mayku, isqapataq maraq eway, mayach'asiñani, jaqtañatakiwa, pachak utix puriniw, pachak utix jakankiw. Kamisaki, jilanaka kullakanaka, arumt'asiñani, amuyunakas arst'asiñani, wakichäwimpix may kutimpi ukut'anipxarakta, jumanakamp chikancht'asiñataki. Taqi chuymampi arumt'anipxaraksman, kawkhanakamasa ist'ataraki Radio San Gabriel, La Voz del Pueblo Aymara, provincianakarus arumt'anipxaraksmana, ukhamaraki El Alto, Chukiyawu manqha markansa, redes sociales tuqinjamasa qhanstatarakiwa akapachpa wakichäwixa. Jallallakipanay jilanaka kullakanaka, jichhürumpix martes urumpix jank'akiwa urunakaxa sarantawayxaraki, jilanakaw purt'anipxaraki akapachpa wakichäwin arst'asiñataki, kuna amtanaka, análisis, kunaksa apanipxaraki, ukhamat amuyt'añataki, jumanakampi, nanakampi chikancht'asiñataki. Jallallakipan ukhamaxa taqinitaki sasinwa arumt'anipxaraksman, munat markachirinaka. Jank'aki katuqt'añani jawillt'atanakaru, pachar atipxasina, akankarakiwa mayni jilata. Amuyt'aña, jilata, qhanañcht'aña munarakiwa, amuyt'awayñani mä qawqhak'atanaka. Siman tukuyaxa organización de la Confederación, jistanti akaxa CSUTCB tuqitwa, ña makisa ch'a congreso phuqt'asiwayi aka El Alto markana, ukatakixa chhijllawinakas utjawayi, mawk'ita ch'axthaptäwinakasa utjawayi, jall ukhamakiw makipawayaraki. Pero kunas kamachaskaraki organizaciones sociales uksa taypinakana. Yaqhip pachanakaxa inasa t'aqtata uñjasiwayxchi, walja FEJUVES uñstawayxchi, jan ukasti zonanakan pä dirigencias uñstawaychi, yaqhip pachanakax ukhamawa, janiw aka markanakakit, jan ukasti yaqhipa provincias tuqinakansa makiparakiw. Kunatapachas taqinis jiskt'asiraktanwa. Ukatakiw mawk'ita amuyt'arakiñani, akankarakiw hermano Rubén Ellusco, jupaxa yatxat'atarakiw uksa tuqita. Hermano Rubén, kamisaki, arumt'asiñani, suma jayp'ukipanay, walikpin purt'aniwaytax akapachpa wakichäwiru, hermano. Hermana Carla, aski urupanaya, mä jach'a aruntañi taqpach provincianakar, hermana. Ujú. Hermano, un saludo cordial a todas las hermanas y hermanos de las 20 provincias del departamento de La Paz, hermana. Aquí estamos para un poco hablar sobre la crisis de la CSUTCB, ¿no? De la Confederación Sindical Única de Trabajadores Campesinos de Bolivia. Ukhamaw. Hermano, kunas kamachaskak urunakana, ña uñjawaytana, ha habido una elección, un congreso el fin de semana en la ciudad de El Alto, ha habido un poco de división, hermano. Sí, prácticamente se ha dividido a la Confederación Sindical Única de Trabajadores de Campesinos de Bolivia. Mira, en la historia de la CSUTCB, en toda la rica historia política, social, de la gloriosa Confederación Sindical Única de Trabajadores Campesinos de Bolivia, ni las dictaduras militares lo habían podido dividir. Pero hoy en día hemos visto en el Congreso que un partido político, un gobierno, lo ha dividido, ¿no? En la pugna entre arcistas y evistas ha hecho que se pueda dividir en dos fracciones. Actualmente tenemos dos comités ejecutivos nacionales, uno, diríamos, liderado por Ponciano Santos y el otro por Lucio Quispe, el primero de Santa Cruz, ¿no? Y el otro del departamento de La Paz. Entonces, ambos pugnan, luchan por la representación, ¿no? Abiertamente, el presidente Luis Arce ha reconocido y ha saludado a Lucio Quispe, ¿no? Cual si fuese, digamos, su padrino, a su ahijado Lucio Quispe. También Evo Morales ha saludado y ha reconocido a Ponciano Santos, cual fuese también su ahijado. Entonces, clara y abiertamente ellos han reconocido que están en una lucha electoral, ¿no? O sea, ellos han manifestado abiertamente que había intereses de ambas facciones en el Congreso de la CSUTCB. Entonces, esto se debe también a que lo burocrático gubernamental y lo partidario se ha impuesto en el Congreso de la CSUTCB. Entonces, es lamentable que se pueda intrometer un gobierno y un partido político al interior de las organizaciones. También a esto se han prestado muchos dirigentes de ambos bandos, ¿no? Entonces, aquí lo que hay que ver también, analizar y hacer una crítica constructiva es la conciencia política, la conciencia clase de nuestros dirigentes. Yo creo que desde las provincias debemos hacer un control social a nuestros dirigentes, porque prácticamente el gobierno y el partido, tanto de derecha y de izquierda, desde antes, siempre han utilizado esa estrategia de cooptar a las dirigencias, ¿no? De subsumir a las dirigencias, ¿no? A través del manejo prebendal y clientelar, o sea, a través de cargos, a través de candidaturas, de curules, de proyectos, de programas estatales, siempre se ha cooptado a las dirigencias, ¿no? Es a través del prebendalismo. Entonces, muchas dirigentes han optado por esta línea desligándose de las bases, ¿no? Entonces, las bases están, pues, en la unificación de todo el movimiento nacional indígena originario campesina, pero lamentablemente los dirigentes se prestan, ¿no? Sobre todo del nivel nacional y departamental. Entonces, aquí lo que ha pasado también es que hay que analizar es el principio que está establecido en los estatutos orgánicos y sobre todo en el estatuto de la Confederación Sindical Única de Trabajadores Campesinos de Bolivia, es el principio orgánico e histórico del respeto y defensa y cumplimiento de la independencia sindical, ¿no? Hay un principio de todas las organizaciones sindicales y del propio sindicalismo, dice que dentro de una organización no debería entrometerse ningún gobierno, ni el Estado, ni un partido político, sea de izquierda, derecha. O sea, aquí hay que separar las aguas. Otro es el partido y otro es la organización, ¿no? Entonces, lo que ha pasado ahora, se ha cooptado las dirigencias, a las organizaciones, a través de un manejo prebendal y clientelar, pisoteando esos principios orgánicos de independencia sindical, del principio de unidad y del principio de autogobierno, ¿no? O sea, las organizaciones tienen sus propias formas de autogobierno para sacar resoluciones, para elegir a sus propias autoridades, pero sin la intromisión de autoridades políticas y partidarias. Entonces, lamentablemente, eso es lo que ha pasado. Ha habido, yo creo, un manoseo, ¿no? En los últimos tiempos hay un manoseo, un manejo prebendal de las organizaciones. Lo mismo ha pasado con ADEPCOCA, con los colonizadores, ¿no? Con la CIDOB, con el CONAMAQ. Entonces, yo creo que hay que hacer una profunda reflexión sobre esta situación que está pasando con las organizaciones, ¿no? Entonces, es importante que desde las comunidades podamos reflexionar sobre estos aspectos, porque en realidad, miren, como vuelvo a reiterar, en la historia de la CSUTCB, en la historia del rol de la CSUTCB en Bolivia, miren, ni las dictaduras militares habían podido dividir, fraccionar a la Confederación Sindical Única de Trabajadores Campesinos. Pero tan, mire, fuerte era, ¿no? Aquellos tiempos, hermano, como que ahora se dejan hacer la división, hermano. Sí, pues ahora lamentablemente las organizaciones han perdido el debate, el discurso, la lucha por las reivindicaciones de los derechos de las naciones y pueblos indígenas originarios campesinos, ¿no? ¿A qué se debe esta división en el fondo? A ver, lo que ha pasado es que aquí la división no es por proyecto político, por los programas de país, por la defensa de los derechos de los pueblos o por el desarrollo del país. No, así sinceramente, como se dice popularmente, es por cargos, eso es por el poder. Hay unos que no quieren soltar el poder, otros quieren retornar el poder. O sea, les ha gustado el poder, en otras palabras, ¿no? Ese es el fondo del tema, ¿no? Entonces, todo está, pues, en función también a las elecciones del 2025 al 2030. Entonces, esa es mi preocupación para mí, que cómo las organizaciones puedan ser cooptadas, ¿no? Entonces, yo creo que las organizaciones están perdiendo ese debate interno, la reflexión, el diálogo interno acerca del rol de las organizaciones y el rol de las dirigencias, ¿no? ¿Qué queda por hacer ahora? Yo creo que las cúpulas, las dirigencias de las cúpulas a nivel nacional, departamental, de las diferentes organizaciones, han sido cooptadas y también han entrado la ambición del poder. Entonces, lo que tenemos que hacer ahora, el trabajo es en las bases, desde las comunidades, ¿no? Con la formación de nuevos liderazgos, de cuadros políticos y también con el fortalecimiento, ¿no?, de las organizaciones de base, ¿no? Entonces, a través de eso, yo creo que, pues, se puede volver a retomar, digamos, el rol de las organizaciones, estimada Carla. Entonces, yo creo que es preocupante. Ahora esto va a seguir, el debate está latente, entonces, esta división que se ha hecho a nivel nacional todavía va a arrastrar, digamos, a nivel departamental y a nivel provincial, porque como has visto, las consecuencias todavía se están viendo recién, porque muchas organizaciones de nivel departamental, provincial, regional, se están manifestando, reconociendo, saludando a su lado, a su modo, a diferentes comités de vigilancia. Unos están reconociendo a Poncio Santos y el otro a Lucio Quispe, ¿no? Entonces, esa división que se ha hecho de la CSUTCB está llegando, digamos, a niveles de, a organizaciones de base, ¿no? Entonces, lo que hay que hacer es reflexionar sobre ese tema, ¿no? A ver, separar lo político, o sea, separar el partido de la organización, ¿no? Entonces, también hay que ver el rol del gobierno y el rol del partido político, ¿no? Entonces, esa es la reflexión que quería hacer, hermana, porque, mira, estamos hablando de la gloriosa Confederación Sindical Única de Trabajadores Campesinos, y como su primer secretario ejecutivo, Genaro Flores, un hombre que ha dado su vida, ¿no? Que ha luchado por las organizaciones indígenas originarias campesinas, ¿no? Entonces, eso es, hermana Carla. Y ahora esta organización tan importante, hermano, irrompible que era antes, incluso cuando era el ejecutivo el hermano Mallku Felipe Quispe Huanca. ¿Cómo era aquellas veces, hermano? ¿Cómo peleábamos realmente defendiendo a la población indígena, a la población, más que todo a los trabajadores? Y hoy por hoy se ve ese mucho cambio, hermano. Sí, hay mucha diferencia, ¿no?, con lo que era la gestión de nuestro gran líder, que en paz descanse, Felipe Quispe. Yo creo que él se ha dado todos los lineamientos ideológicos, políticos, filosóficos en su momento a la Confederación de Única de Trabajadores de Campesinos de Bolivia, ¿no? Entonces también ha sido el gestor de la guerra del agua, de la guerra del gas, ¿no? Entonces, ha sido un gran luchador, y hay una diferencia cualitativa, ¿no? Entonces, muchos dirigentes han perdido esa convicción política, ¿no? Lo que tenía Felipe Quispe, ¿no? Ahora se extraña, pues, a Felipe Quispe, ¿no? Hubiera sido muy diferente también, porque él hubiera dado ciertamente línea ideológica también a las organizaciones campesinas, ¿no? Entonces, lo que hay que es recuperar no solo de la memoria histórica y la lucha de Felipe Quispe, sino también hay que recuperar los principios, ¿no? La plataforma de lucha de Tupac Katari, de Bartolina Sisa, de Leandro Nina, de Santos Marka T'ula, de Pablo Zárate Willka, ¿no? Y de Avelino Siñani, ¿no? Ellos, pues, decían, a ver, ¿cuál es nuestra agenda histórica?, ¿no? Tierra y territorio, la reconstitución de los ayllus, la educación para los aymaras y para los quechuas, ¿no? El autogobierno. Entonces, eso es lo que ha perdido, ese horizonte se ha perdido en estos últimos años, las organizaciones, ¿no? Ahora el debate es más que todo, son por los cargos, ¿no? Entonces, se ha perdido el horizonte político, ideológico, filosófico de los aymaras y quechuas, hermana Carla. Wakisiw ukhamax jilanaka kullakanaka, jiwasanakaxa amthapt'apxañanakas cámaranakaxa, aka sindical, qhanpachxayasinaxa, kawkhantixa aka Confederación Sindical Única de Trabajadores Campesinos de Bolivia, CSUTCB, jall ukhamata, ukhamakipanxa, wakisiwa amuykipt'apxañanakasa desde las bases, sasinwa jilata Rubén. qhanañcht'araki, jiwaspacha, ukhamata, chiqpachansa, yaqayasiña, organizaciones sociales ukhamata. Pero yaqhipachanakax organizaciones sociales ukanakaxa jaqkatatakiw uñjasiwayxi, políticamente ukhamarus uñtataxaspan jay ukhamakiwa. Hermano Rubén, muchísimas gracias, hermano, por participar en este programa. Le esperamos siempre en este programa. Las puertas están abiertas de la Radio San Gabriel. Muchas gracias, hermano. Muchas gracias, hermana Carla. La tarea es la reunificación de la confederación, pero a partir del trabajo de las bases y desde las comunidades. Muchas gracias, hermana Carla. Jallalla. Jallalla. Pampanaya. Walik, walik sañani. Hermano Rubén, ukhamat jupamp aruskipt'awaytana, jilanaka kullakanaka. Muchas gracias, hermanos, sasin juparus yuspajart'awayñani. Wakichäwimpi sarant'askaraktana, amuyunaka arst'asiñani, sasina, jilanakaw purt'anipxaraki, kullakanakawa, jupanakar katuqt'añan, pachax jank'akiw jalamp jalkarak ampi. Khitinakatixa akaxa ñamakisa sarant'atax utjaraki, jawillt'añaniw hermano Ricardo Montevilla, juparuw jawillt'arakiñan ampi, rasumak arqunt'asiñan sasina. Kawkhantixa, jupanakax provincias tuqinakats purt'aniwayapxaraki, ukhamata, arst'asiñataki, amuyunakapa, amtanakampi, yaqhipachanakax tantachäwi jawillt'irirusa purt'anipxarakiwa. Hermano Ricardo, kamisaki, arumt'asiñani, jumaxa khaysa provincia Pacajes, Charaña tuqitwa purint'aniwayarakta. Jilata Ricardo, kamisaki, kunjamakisa? Kamisaki, walik. Jumaraki arunt'asiñ munta khaysa provincia Pacajes, Charaña markaru, Chilempi, Peruampi qurpaskaptan, ukchaq jilanakaru, ayllunakaru, sullka jilaqatanakaru, mama t'allanakaru, Bartolinakaru aruntañ munapsma anchit urasan. Walik sañani ukhamaxa, jallallt'añan, kunjamakisa municipio Charaña jikxatasi anchitpachan, hermano Ricardo? Walikiskarakiw, mä thayak thayaraka tiempo, wayra wayra thaya. Wayra thaya uthapin agostoxa. Ukhama. Costumbrewa, ni kamachksnas, quejaskaraksnati, wakin mawk'anchitax. Ya. Hermana, mawk'ax comunict'awiy muntuax, nax ayllu pasa sataw nan aylluxax, ayllu pasax, payar t'aqtataptu. Chikataxa tercera sección municipal de Calacoto, ukaru pertenece, chikat amstankirikasti al municipio de Charaña, ukhamaw. Jalxtatapx, ukhamarakiw organización social sut'asipxarakta, aynachankirikax Calacotonkirix autoridadanakaniraki, nanakasti amstankirikax autoridadanipxarakta, ukhamaw. Pero akürunakan jan walt'awinaka jutxi, aynachankir jilanakawa, mä trámite lurapxatan INRAru saneamiento sasa. Pero ukataki jani jiskt'apkitu nanakarux amsarux kun uywakaspas ukhamak ananakañ munxapxarakit, pero janiw ukan jupanakan derechopäkit, ni jupanakan basepäkapxaraktis. Aka Justiniano Apaza sata uka jilïr jilaqatax aynachankirikax, uka ukham luratan. Ukat, kunjamatxa ukar chhijllt'apxarakchi aynachankirikax, porque mä autoridadatakixa propietarioñapa. Uraqiniñapa, isk'a uywanakpas utjañapa, Juan, ukar nacidoñapa. Pero aka jilata jani ukar nacidokiti. Janiraki ukansa estudiarakit, janiraki kunani uywanïkarakis. Ukat kunjams mä jilaqatax ukhamaspax, kunjams irptaspax, kunjams orient'arakispax, ukanaskikit. Ukhamatjam anchitxa urasan pantjasipxi. Anchita sapxi saneamiento simple lurantapxatana jamasata, ni ukpach estancianakar jiskt'apkitut. 36 estancia utku ayllupasana. Chikataxa, 17 es de Charaña, el resto es de Calacoto. Pero amstankirik Charañankar jani jiskt'apkitut, porque nanakax Charaña está creado por ley, por municipio de Charaña. Ukat jupanaka jani uka aka ley khitikapxi, jupanaka taskiptuchir, más mejor utjañapa más respeto. Ya. Ukachax brigada apsupxatancha qharüru, churu qallpacha qharüru aka semanpachaw sarnaqali la brigada de topógrafo, ukaw mistu. ¿Cómo, cómo? Van a cerrar la colinda, van a cerrar el polígono, sapxi castellano. Pero ukatakix hermana, nax ex dirigenterakitu, yo conozco esto. Soy ex de la CSUTCB en dos gestiones, he sido dirigente de la cooperativa, todos los cargos cumplidos, muy joven, ahora ya soy de edad. Pero mä ukham saneañatakix, kuna uraq titulonak q'umachaña, utjañapa un comité de saneamiento. No hay. Pachpa jilaqatanakaki apnaqapxi. Pä sunaptu, amstankirikax numt'asiñparak, ayn ukaw irpnaqañapa. Eso no hay hasta ahorita. Jichha aka topógrafo irpañatakixa, janirakiw yaqha ayllur, vecin ayllur, qurpasirux notificapkiti. Entonces, kunjams sarapachax, pero mantapcha, akata, ukhamaki sarapxix, tiene que haber una notificación público. Nakupach lurayat khaysa arum tuqut estaba invitado como dirigente de la SUTCB. Seman faltkipan lurañax, aka taypit notificañax, aka taypit. Pero jani uk lurapkiti. Uraqix tupt'asiniw sasin. Tupt'asiniw, ya mistanim jalktar, a ver, ukhama, ukhata kawkhats qamaptas. Jani kawkhit. Janiti uka comunicadonakax utji. Uka comunicado utjit. Wasuru mä comunicado apsupxatan. Más que comunicado, papelitas. Churutaki. Un día para otro. Eso no, no está bien. Está totalmente mal, está viciado, totalmente que está mal. Na, ukat chanchit urasan, hermanonaka, ex mallkjama, ex jilaqatjam, kunjamaras propietario, manera orientaniña munas. A la zona de Avaroa, especialmente, del ayllupasa. Janiw jiwasax ukanakar yäsisksnati. Castellano arut sisna, no nos podemos prestar a ese juego. Nayaw janchitax jalktan qamta, aka hermanos de Condoriquiña, sata uka hermanos Paredes, hermanos Mamanis. Na uka jalktan kawkhas mojonak nayaw señat. Jani yaqhakit, yaqha aynachat jutirin uñt'apkit, ni jupanakax uk lurapkitaspat. Nayas jupanakar mitiskarakiristi. Uk jumanakax amuyt'apxam, hermanos Paredes de Condoriquiña, hermanos Mamanis de Anq'uchallwa, los que van a estar mañana presente a cabeza del Justiniano Apaza, no es mi dirigente, no tiene la representabilidad, tampoco viven ahí. El que vivo soy yo, Ricardo Montevilla, mis primos, mis primas. Inas hermanonak, kunjams purinirikchat, pero desgracia, akchankakiraki mayni primojaw chhaqawjaraki wasürkut, uka taypit jan ukañ puyut kapxaraki. Walik hermano Ricardo, walik, walik sañäni, hermano Ricardo, ex mallku, marka provincia Pacajes, municipio de Charaña tuqit purt'aniwayta, taqi chuymaw jallallt'awaysman, inachay aski amtäwiru hermano Ricardo purt'awayapxasman, jan kuna jan walt'äwinakas utjaspati, mä amtaru, mä wawkitanwa, provincias tuqinakanxa, kuna jan walt'äwinaks askicht'iritanwa, ukhamar askicht'añän sañäni, hermano Ricardo. Jallallakipan, marka Charaña, hermano. Arxayt'awayapxam jilanak. No nos haremos manejar, respeto jutpan de arriba y abajo. Jani jiwasax jupanakar apnaqsat, ni jupanakas apnaqkistaspati. Autoridadanakas respetatañapaw. Autoridadanakas sumanakaruki, jilanakaruki chillt'añ, janiw kawkiru chillt'añakikit. Autoridad originaria tiene moral. Janiw kawkir kun machir jaqinakarus, ni warmi liq'inakarus nombrañakarakit. Tiene que ser un hombre presentable. Pero lamentable no son así. Ukat ukhamar puripxi. Uksiskapan jilanak kullakanaka, dispit'isini munapsmawa. Jan sorprendesiañanit, hermanos Pacos, hermanos Condores, Manzanos, después hermanos Mamanis, Paredes, no voy a estar yo, ni mucho menos voy a avalar eso, porque yo debo estar como colindante con ustedes ese día dándome la mano para que el INRA vea de qué lugar a qué lugar nos limitamos. Walik, walik, hermano. Walik, hermano. Muchas gracias, hermano. Qhipürkama. Qhipürkut purt'anikitaw, hermano Ricardo, sañän ukhamaxa, jilanak kullakanaka, jilatax ukhamat purt'aniwayxa, qhipachanakax ukham jan walt'äwinakaw utji qhipa municipionakan, askicht'añän kuna jan walt'äwinak sasina, achikt'arakiñäni irpirinakarusa, autoridades municipales jupanakasa, chuymacht'añän taqpachanir, mä amtax utjpan sañäni. Akankarakiwa kullaka Patricia Elvira Arenas Pérez, jupaxa aka El Alto markatwa purt'aniraki, yaxa Ballivián uksa tuqita, jupampiw aruskipt'arakiñäni. Hermana Patricia, muy buenas tardes, bienvenida. Kamisaki, hermana. Buenas tardes, kamisaki, hermana Carla. Walik, walik, hermana. Walik purt'antax, hermana. Muchas gracias. He venido acerca de defender a la mujer con este tema que es la discriminación. ¿Ya? Yo lo he vivido, yo lo vivo, y he visto que hay mucha gente que nos discrimina. Uno, por ser mamás solas, cuidando a nuestros hijos, ¿no? Yo pienso que una mujer que trabaja y tiene hijos debe ser apoyada tanto por el gobierno, porque tenemos muchas leyes, compañera. He visto también acá en La Ceja que hay trata de muchas redes que existen, que están manejando niños, y estos niños están siendo, haciéndoles trabajar y los recogen muy altas horas de la noche. Yo digo, ¿por qué no interviene la policía? ¿Dónde está la defensoría? ¿No? ¿Por qué no nos defienden a las mujeres? ¿No? Debe haber más comunicación. Tenemos muchos derechos. Exacto. ¿Por qué no se hace conocer más acerca de los proyectos que tienen, que tenemos toda mujer? No podemos estar abandonadas. ¿Por qué tenemos que estar en las calles? ¿Por qué nos pueden robar a nuestros hijos? ¿No? Y esta gente, esta red que se ha denunciado en la policía, en la FELCC, tanto en La Paz como en aquí en El Alto, lo siguen haciendo. Esta gente está traficando con nuestros niños, los están vendiendo a otros lugares. Mujeres que no pueden pagar el alquiler y deben dejar a sus niños. Por pagar el alquiler, nuestros niños tienen que ser pagados por el alquiler. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa con nuestras leyes? ¿Dónde está la defensoría? Yo no entiendo en qué trabajan. Si aquí mismo en La Ceja yo veo niños que trabajan y otra gente está recogiendo, mujeres de pollera que tal vez hagan estos trabajos, hacen trabajar a los niños abusivas, yo digo, y la policía, ¿dónde está? La policía, yo les cuento que está, discúlpeme, muy lejos. No sé por qué no estas instalaciones de La Ceja nuevamente las puedan arreglar, porque la policía está muy lejos, está en Ciudad Satélite. Uno no accede, ahora que ha subido los pasajes, las personas no pueden ir a quejarse. Mejor es que la policía esté aquí en La Ceja para que nosotros accedamos. Eso deberían tratarlo primero el gobierno, porque nosotras las mujeres estamos solas, exacto, indefensas, y necesitamos ayuda. Una mujer no puede estar todo el tiempo perseguida porque está sola y nos discriminan. Lamentablemente la gente que no tiene educación, ¿cómo estarán, señorita? ¿Cómo estarán, exacto, compañera? Entonces, ese es ahora mi, estoy viniendo acá muy bien, a comunicar y que yo les digo a todas las mujeres que por favor, las que vivan mi situación, como yo vivo tu situación, compañera, no tengas miedo, denuncia. ¿Usted ha sentido alguna discriminación en alguna institución, algún lado, hermana? Bueno, en algunos lugares no te quieren atender, ¿sí? Porque te piden, digamos, ¿por qué quieres, digamos, no? Me ha pasado en El Alto. Y yo le dije, he sido parte en una casa discriminada y yo estoy viniendo a denunciar, ¿no? Y me dijo, ¿qué te han hecho? ¿Te han pegado? ¿Te han matado? No, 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 he sido discriminada, porque ellos piden, te piden muchos papeles para vivir, son mujeres abusivas y ellos no cumplen, ¿no? Lo que ellos te piden. Lamentablemente yo digo, si estas personas, yo he pasado, ¿qué pasará con las mujeres, las compañeras que no tienen nuestra, tal vez un poco acceden a la educación y tal vez no están informadas con nuestras leyes, ¿no? Exacto. Entonces, yo vengo a defender, a decirles que no tengan miedo y denuncien, claro, inmediatamente. Por eso que yo quiero, pido al gobierno que por favor las instalaciones de la policía, de La Ceja donde fue quemada, las vuelvan a reubicar. La policía está muy lejos, no podemos acceder. Para hacer el reclamo. Entonces hay personas que no pueden ir. Exacto. Estamos preocupadas las mujeres, porque aquí hay muchos niños que están siendo violentados y están desapareciendo, ¿no? También. Entonces yo como mujer he venido a denunciar, no quiero que pase más estas cosas. No puede pasar, exacto, compañera Carla. Hermana Patricia, muchísimas gracias. Le entendemos la situación que también algunas mujeres pasamos por estos tipos de discriminación por parte de las autoridades, también por parte de algunas instituciones donde que tal vez no nos valoran como una mujer, tal vez no podemos un poquito cumplir, digamos, bueno, pues sentimos esa discriminación. Hermana Patricia, muchas gracias por su visita, hermana. En otra oportunidad también le esperamos, hermana, le entendemos la situación y también le pedimos a nuestras autoridades nacionales que tomen en cuenta, las leyes tienen que cumplirse. Y también la hermana pide, kullakaxa chikt'awayiwa, Policía Boliviana, satélite tuqin jikxatasi, Ceja El Alto markar kutt'anpan jank'aki denunciañataki, kunapachatix jisk'achawi, yanqhachawinakax warminakar utji ukaxa sasin qhanañcharaki. Hermana Patricia, muchas gracias, hermana. Muchas gracias, compañera Carla. Gracias, hermana. Mucha suerte. Y sigan adelante. Gracias, hermanita. Que te vaya muy bien, hermana. Jallallt'añan, hermana Patricia Elvira Arenas Pérez, jupampiw aruskipt'awaytan, jupaxa ñamakisa discriminación. Warminakax yanqhachatakipiniw jikxatasipxarakta. Janiwa yaqata utjkiti warminakaxa, akurunakana, ukatjamaw jichhaxa autoridades nacionales kamachinak phuqt'ayapana, warminakarux arxatatapinipan, wawanakasa arxatatapan sarakiwa. Ukhamat jallallt'awañani, hermana Patricia, juparu, jilanak kullakanaka, jichha kuchikutuqt'añani qha jilataru. Jilata Juan Carlos Quispe Castillo, jupaxa accionista ukhamarakiwa, provincia Murillo, municipio de Jupapina tuqitwa purt'aniraki, akaxa ñamakisa arst'asiñataki. Hermano Juan Carlos, kamisakar uñt'asiñani, muy buenas tardes, hermano, bienvenido. Hermana Carla, muy buenas tardes. Kamisakar, hermano. Anchit horas anux maran uñt'asimusma, akar visit'ansmawa, hermana. Wali, pues, no hay tal. Porque nanakaxa mä empresa Emprelpas formasipta, empresa rural eléctrica, ya, a nivel de los nueve provincias. Ya. Entonces, nanakaruxa, Emprelpasaruxa interviniwa hermano Evo Moralesaxa 2012. Ya, 2012txa entregatanawa, intervención tumasinxa, aka supuestos directorios sañani de diferentes provincias. Nanakaxa nueve provinciaruwa pertenece uka empresa Emprelpas. Ukhamaruxa, supuesto gerente Juan Freddy Calle Uscamaytaxa q'alpi uka mueblenak alxarxatanax. Ya. Tanto 15 movilidades de camionetas y cuatro camiones, más motocicletas, al total 30 motorizados. Ya, watpi kutt'ayxa gobiernoxa cerca a 15 millones de bolivianos. Cha ukaxa amparaparu q'al tukusxatan, nanakax janiw yatipkti kunsa, ninakar awisapkitut kunsa, ukhamarurakiwa utilizarakitanawa, aka jilïr mallkunakasaru amnaqatana engañasina. Ya, entonces, ukatjamaxa nanakaxa may chax unxtasiptxa, kunjamasti jañan ukham, yaqha jani kuna uñjañapas utjkiti ukanakaxa empresa q'al tukxapxani. Nanakax formasiptpï aka empresaxa, awkixañan ukkhaxa, inacha mä 10 pesos, 50 pesos makhatistan sasin. Janipï akhama, mä qhawqha personanakax jan uñt'atanakaxa makhatxapchani sasin. Ya. Katusxapxani, jupanak munañapar alxasxapxani, ukham. Jichhaxa mä proceso, mä estafat siguiente, mä señoraraw alxatan, uka kawkïritixa uka empresa Emprelpas oficinaxa, evadidos de paroxa, aljamaw sasin, 60 mil dólar katuqatan. Ukat estafat, anchhita papelanakaw ukankaskarakiwa. Ukat chax, ukaw mä proceso siguiente, carcelaru mantxan, ya carcelatxa mist'i, ya mist'xasin, libreta jichhaxa, janiwa ukax calumniaw sasin. Ya, ukham sasin sarnaqaski jupaxa, entonces nayaxa yatt'ayanpi muntxa, taqpach accionistanakaru comunict'anipxäma, atentukipxa, alerta uchasiñäni, nayaxa awst'anxapxäma, entonces mä kunaw satixa momento ukani ukkhaxa, juntakt'asinäni, y kunjamarus tukt'ayxañäni aka empresa, uka awist'anxapxäma hermanonaka, hermananaka de los nueve provincias. Ah, ya, llätunka provincianikiptat. Llätunka provincianik. Ya. Janiw pä tumpachakix. Janiw. Ah, ya. Janiw ukham amnaqkiti, Freddy Calleja amnaqatänawa, 20 provinciaru tukansi, engañatänawa. Ay, k'arintatänay. K'arintiw, pero k'arinti, ukham sasin amnaqt'i, ya. Ukat jichhax nanakaxa jichhaxa unxtasisipkta. Ah, ya. Anchhitaxa casi siete, ocho provinciaw unxtasxapta. Kawknïrinakas qhanañcht'awisnat uka llätunk provincia, hermano? Ya. Qalltañäniwa provincia Omasuyos. Ya. Ya. Murillo. Ingavi. Después Ingavi, Pacajes. Después Camacho. Ya. Omasuyos. Omasuyos ña aytxtanwa. Ya, Omasuyos, Los Andes. Ya. Y Larecaja, Manco Kapac. Ya. Ya, entonces, no sé, qawqha provincianak inas amt'asiraksta, pero nueve provincias. Ajá, entonces, ukhamanak hermanonakar jawist'axa, nayaxa, uñakipxañän, kunjamarus tukt'ayxañän, ya. Entonces, si ukanaka jiwasaruxa, recuperxañasawa ukaxa. Entonces, hermanonaka, ukham sasin anchhita yatiyt'anipxam. Hermano, ukanaxa, walik, walik sañän, hermano. Jilata Juan Carlos Quispe, wal qhanañcht'anwayapta, mayt'awayaw provincianakaxa, akax kimsa llätunka provincianakawa, nanakaxa accionista, jall ukhamata, ña makisa, irnaqt'ataxa tema Emprelpaz Rural jistawampi, ukhamata sarant'atax utjaraki, pero yaqha amtan jaqinakawa, yanqhachawa, yaqha provincias tuqinakaru, ukanakaw jan askïkiti, jichhaxa nan jawst'äwixwa, suyapxarakïta, suyapxaraktam. Accionistas jupanakaw uka jawst'aw suyapxañanakapaxampi? Totalmente accionista. Yaqhipaxa, Luzanixa sasinxa sapxakiraki, nayax Luzanit, Emprelpazat nax Luzaniyat, janiw ukhamäkit. Akaxa mä utjänwa, mä certificado utji de aporte sañäni. Entonces, ukanakampiw jiwasa qillqantata, jach'a libronakan. Entonces, ukanakawa anchhita jawst'ayatäni. Casi casi sañäni 25% jilanak, jilïr jilanakaxa, jiwaratäxapxiw. Ya, anchhit nanaka sullkaway nak nayaxa, kunawsatix. Cuando nayaxa mä esposa katusta, esposa ut casado, quiere casa sasin instaltas luzxa, aka 88-na. Ya, 88-t nayaxa socio accionistatxa. Ya, entonces ña purxaxa anchhit 60 maranero, ukat anchhita hermanonakar jawist'axaxa, ukxa nayax, por lo menos, uka empresa recuperxasinxa, capital kut'asawaxañän. Janixay khitis jiwasarux mä 2 pes, 3 pes khitis inak legalkistutix. Ya, entonces, na ukat anchhis amuyt'asin, anchhita juma, ancha hermano accionistanakaruxa jawst'ax, hermano. Ya, walikiw, hermano. Walik, hermano Juan Carlos Quispe, purt'anikitaw aka pachpa wakichäwir, taqi chuyma yuspajart'awayasmana purt'aniwayatamat, hermano. Muchas gracias. Ya, hermana Carla, nayaxa awist'irapiskanika documentonaka, aka documentonaka inas necesitaxa, jayt'awayirisma, hermana. Walik, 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 hermano. Jallallakipan sañäni. Hermano Juan Carlos, jupaxa accionista aka Emprelpaz Rural tuqitwa purt'aniway, ña qhanañcht'awaytana aka accionista jupanakaruwa, ñamakisa, waliki, gracias, hermano. Fundamentokataki jiwasaxa mä respaldo katuqt'awayñän, ukhamax documentación ukanaka, sarakiwampi, wakisiwa muykipt'apxañanakasa, yaqhipachaxa yanqhachasipxañanakasa, yaqhipachanakaxa ukhamata jutapxi, jilanaka sarnaqapxi yaqha sutimpi, ukat janikiw askïkiti, jilanak kullakanaka. Hermano Cancio, jupar katuqt'añäni, hermano Cancio, jupax kunasta walipin thuqunt'awayma provincia tuqinampi, internet tuqis uñjt'awaytan, ukhamacha thuqt'ataxa, purt'aniwayaksa tuqirista. Inas aljantxapxaraksna, hermano, kamisaki, hermano. Waliki. Kullaka Carla, mä suma aruntawi taqi Radio San Gabriel, La Voz del Pueblo Aymara, ist'iri jilanaka, kullakanaka, qullunsa, pampansa, pusi suypachana. Uksa tuqir arunt'añänsa, sin kunjamakis, hermano Cancio. Ichaxa thuqhüwitxa niya kutt'anxapxtuwa, ukatxa icha sabadoxa utjistaniwa San Gabriel Radionxa mä tantachäwi, satawa taller Qullana K'umar Jaqi. Ah, kunjaskis. Taller Qullana K'umar Jaqi. Qullana K'umar Jaqi sañ muniwa español arunxa excelente persona sana. Ukaw jiwasana thakisaxa, taqinis k'umaraki sanaqt'asna, janchi tuqinsa, ajayu tuqinsa, lixwi tuqinsa, ukham satawa, taqi kunansa, phaxsi mamas utjakispa, lluwi tatas, lluwi mamas purxakispa urasaparu, jall ukhama amuyumpiwa sapa maynisa sanaqt'astan jichhurunxa, ukhamasti nayaxa jawillt'ay muntwa taqi jilanakasaru, kullakanakasaru, k'umaraki sanaqt'asiñatak, jichha sabadox utjistaniwa, 8:30 de la mañana, jall uka urasata San Gabriel Radionxa mä wakiskiri yatichäwi, tist'apxawa, present'apxawa mä machaqa panka, qillqaptxa phisqaniwa, satawa Tocosh de papa, lactobacilo de los Andes, jall ukham sutiniwa. Ukaxa ch'uqi t'amantatakiwa, ukax wali askita, wali suma qullatanawa puraka usutaki, ukhamaraki lixwi usutakisa. Pani científicos japoneses, un científico peruano de Arequipa y Boliviatxa paniniraki, phisqaniw qillqaptxa, uka pankwa icha sabadox luqt'xapxax taqpacha participantenakar, ukaw mayaxa, y ukxarusti mayaxa dieta cetogénica, uksa tuqitu yatist'apxaraki juk'ampacha. Kamsañs muni dieta cetogénica, ukaxa jilpacha grasa esencial manq't'asiñatanawa. Jani kawki grasaka, jan ukaxa grasa esencial, ¿no? Entonces, mä grasa esencial sañani aceite de oliva, como qurilik'i, juk'ampinaka. Ukxatwa suma qhanañcht'añani dieta cetogénica. Khitis qillqt'awayixa, panis científicos japoneses. Jupanakax Bolivia markanxa qillqawayapxiwa suxta panka, coca y alimentación, jall uksa tuqita. Ukat uka pankwa ullañani. Ukxarusti yaticht'apxarakiwa kunjamasa qullt'asiña, q'umachaña, pichusiñaxa colon, lanqu jiphilla. Ukaru acht'atawa manq'anakasaxa. Ukata, ukax kunamas unxtayaña, satawa trióxido de magnesio. Uk luqt'apxarakix, ukat qhanañcht'apxarakiwa kunjamasa ukaxa ukampix qullt'asiña, qhiparusti sañani consultas personales, individuales, jall ukham. Icha sábado ukham qamart'añani, 8:30, San Gabriel Radiona, jilanaka kullakanaka, khitinakas usuta jikxatasipta, jutapxam sikt'asiri, mä juk'it jiwaskamba yanapt'asiñani. Ukaspawa yatiyawixa, kullaka Carla. Walik, walik, hermano Cancio Mamani, purt'aniwayta aksa tuqiru, ukhamata jawillt'iri, jichhaxa akhamat markachirinakaxa taqinis purt'anpan sasina, kunamatixa akaxa entrada utjaniti, inakich mantañani, kunjamanis, hermano. Ah, ya, yatxapxiw jilanakas, kullakanakas, 50 boliviano inscripcionax. Waliki, waliki, ukhama. Ukat nanaka manq' apanipxarakiwa, manq't'asirakiñaniwa comida medicinal. Jall ukhama, jilanaka kullakanaka, ukhamasti sábado suyapxakimawa, celularaxa 71916268. Ya. 71916268. Ukhamasti jawst'anipxarakitasmaw, jutasipktwa, walkpach manq' apanipxatawa, sapxitatawa. Ukhamaspawa, jallalla. Muchas gracias, hermano Cancio. Jallalla. Jallalla, hermano. Jallallakipan sañan, ukhamax hermana Gumercinda, arumt'arapitata mirasun sañanampi. Jilanaka kullakanaka, ukhamat wal chikanchasiskaraktan, jichhax kullakar katuqt'arakiñani, hermana, akaxa akankarakiwa, hermana Irma Churata Mamani, Comité Impulsor ukhamarakiw jupax sarant'araki khaysa provincia Loayza tuqina, municipio Caracato, jall uksa tuqina. Uksa tuqit purint'aniway ukhamarakiwa kullaka Rosy Mari Toledo Flores, Comité Impulsor ukhamarakiw pachpa provincia taypita. Hermana Irma, kamisaki, arumt'asiñan, suma jayp'ukipanay, walikpin purt'aniwaytax, kamisaki hermana. Kamisaki, jallalla. Hermana, aski jayp'ukipanay kullakan. Ajá, walikpin purt'aniwaytaxa. Kunamtampis purt'aniwayta, hermana Irma. Walikiskiw kullaka, anchhit urasa nanaka purt'aniwaptwa, maran amtkasina, awichasaxana yuriwipa amtayiriw jutawapta, taqpach Qullasuyu marka, ukhapacharu amtayiri, awicha Bartolina Sisa yuriwipa amtayiriw jutawapta, ukaru nanaka jalaniwapta panpachani, ukatawa anchhit urasa nanaka jallallt'awañ munapta, taqpacha Qullasuyu marka, ukhana 24 de agosto jupax naciwaya awichasaxa, uk amt'ayiri jutawapta, ukataw nanaka anchhit urasanakan jikxatasipta kullaka. Nayraqatpachana arunt'awañ munta taqpacha jiliri mallkunakaru, ukhamaraki Bartolinanakaru, subcentral Juana Marca, secretaria general Robertina Morales, secretaria general de Huañuma Leonora Flores, secretaria general Maruja Quispe, secretaria general de Chilcani Brígida Rojas, secretaria general de Siksilla Marta Mamani. Ukhamarakiw jilanakaruxa arunt'awañ munarakta, jilirpacha mallkuru Genaro Choque, subcentral, secretario general Fermín Quispe, secretario general de Huañuma Francisco Churata, secretario general de Lacaya Edwin Copa, secretario general de Chilcani Fausto Flores, secretario general de Siksilla Justo Mamani. Ukhamarakiw taqpachani arunt'awi akatpacha apawapta taqpacha provincia Loayza, 20 provincia pacharu kullaka. Ukata anchhit nanakax amtapt'awañ, jallallt'awañ munta Qullasuyu marka ukpacharu, jilir irptirinakarus ukhamaraki kullaka. Nanakax jutawapta amt'ayiri, kunasati yurkan 24 años. Kunati uka nanakax amtasiptxa mä historia qillqt'awapxi, provinciata, ukhamaraki departamentota, nacional, ukakama qillqt'ataxi uka historiapax kullaka, ukatx uka 24 de agostox amtasixa, escuelan kimsa historianiw, ¿no? Ukatxa nanaka amtasipta taqi escuelanaw ukuruxa wiphalanakas laphapt'añpax, ukaru janiw ukar phuqhapxit kullaka. Ukatxa ukaru utarakiw nanakax janiw chhaqaykapti, kunakiti kawkhanti yurkanxa, lugarapanxa utaskiwa, sapa maratxa mä nanaka apaptxa, utapas ukankaski, anu platupas ukankaski, ukanxa ukankaskaraki molinupa, ukanak uñjtir jutawapxaspa, taqpach jilïr irptirinaka, presidentes taqini kawkinakatpach jilïrinak irptirinakar jallallt'awapxirista kullaka, ukhamarakiw aka Radio San Gabriel tuqurusa jallallt'awapxaraksmam arus kullaka, ukhamaraki. Walik hermana, walik hermana Irma Ichuta, ukhamaxa kullaka qamasani Bartolina Sisa yuriwip amt'añani, provincia Loayza, municipio de Sapahaqui, jall uksa tuqi sasin. Kullaka Rosy Mari Toledo Flores, kamisaki hermana, arumt'asiñani. Buenas tardes, hermana. Kamisaki, aski jayp'ukipan kullaka. Walik. Aka nanaka jutawapxta subcentral Ocuireta, Bartolina Sisa awichnan yuriwipata, ukhamaraki aka 273 años yuriwipata amt'asiñataki, ukhamaraki aka Ocuire markanxa, uka celebración amt'asipxaxa, ukaruraki taqpach ist'ankap ukanakar invitañ munapxta, jutawapan past'anipan. Aka nanaka 7 de la mañana qallt'apxä mä waxt'ampi, ukhamatraki mä marcham maqt'aniwapxäxa, uka, esconditipa comunidad Chillkaninki ukar past'asipxä waxt'apa, ukatrak maqaniwapxä Ocuireru, ukanrak mä waxt'a waxt'apxani, ukat ukham mä thuqhawinaka utjarakini, int'asiñataki, musiñat thuqhu, aka jallu purinpataki, wali kusisiñ thuqhuwa, ukham, ukchakispa, ukanaka jutjani. Walik sañani, ukhamax hermana Rosy, walikpin ukhamat purt'anawayta, jallallt'iri, jawillt'irisa, hermana Irma, jaqt'awayañän kunapich. Ay, walikiski kullaka, anchhita armasiskatat, ukhar jaqt'awaya kullaka. Qharüruta qalltasxani, qharüruxa mä wila quta, utji wila quta sata, ukax taqikun kuluraw tuku, uka luma patar nanakax mä waxt'a waxt'ir sarapxirita, ukat wali k'uchikiw marpacha nanakax mistapxirita, taqikun kuluraw uka qutax tukusi, ch'uxña, wila, q'illu, kunaymana wayras utjaraki uka qutan kullaka. Ukaru mä waxt'aw luranipxani, ukat kunas kawkhanti Bartolina imantaskan, ukaru maqanxapxan kayuki, ukax urjurnalaw maqanipxan kullaka, ukata mä jayp'uka maqanxapxani, uka 24 jani qhipürux, ukax ukan kullaka, ukhamaraki waxt'äwi jutjani utapata, ukat maqanxapxan mä desfilempi, mä acto cívico, ukhamaw kullaka, ukakamaki uka maqanipxani, acto cívico ukaru tukt'asiwani, kunati thuqt'asiwi, nayra thuqt'asiwinaka utkanxa, uka, ukanakas amt'atarakini, escuela wawanakas ukan utjarakiwa, ukas jupanakas thuqt'asiwapxarakini, kullaka, ukhamayam jallallt'awayrista aka Qullasuyu marka ukpachar kullaka. Walik sañani, walik hermana Irma Churata Mamani, ukhamaraki Rosy, jupanakawa provincia Loayza tuqit purt'anawayapxaraki, yuriwi wapt'awayapxä, Bartolina Sisa jupana sawayapxarakiwa. Jilanaka kullakanaka, taqi chuymampiw jallallt'anapxaraksma ist'apxatanakamata, nanakampisti qharürkamapanawa, jikisiñkama. Gracias, hermana. Radio San Gabriel. Radio San Gabriel Digital.